Ka lympung yalehke Jaintia Hills District Chess Competition cum State B Tournament 2024 wa pynman da ka Jaintia Hills District Chess Association, da sdang ko ynne ka sngi ha Thomas Jones Synod College Jowai, wei daw pynkut ha ka 8 tarik. Chwa wow sdang ka lympung da em ka yalang wa pynlai da u P Lhuid uwa man u President ka JHDCA, heiwa u Teiwansa Challam da man u kam u kongsan. Da yoh i klam na u KM Warjri uwa man u President ka Meghalaya Chess Association, uwa da ong wa kani ka lympung toh wow jied ya ki wow mihkhmat ya ka district cha ka state champion, ka wow man nadooh ka 12 hadooh 15 tarik uni u bnai ha Tura. U Teiwansa Challam hawa e yei klam da ong u wa hawa man kiwa yalehke, ymtoh u man kiwa sarom kiwa sarong. Deiwa ong wa ymtoh u sarom wow chimbynta ha ki yalehke, wei ymtoh u man kiwa sarong mana jop ha i yalehke. Ya kani ka lympung ha Jowai da yabhah ha ki hynñiaw round, wei ynne da pyndep le round, wei mynstep u pyndep sa ya ki soo round. Ha kani ka lympung da em 93 ngut kiwa chimbynta na West wa East Jaintia Hills District, wei na kini 37 ngut toh ki khynnah skur. Yow luti ya wa ka sap kawa da e u Blai ya phi ha kani ka bynta, wa ym hoi pynsep ai phi ka. E wa na kani ka sap ka yong phi, kamwa kani ka Jaintia Association ka yaleh ko u kyntu ya phi, u pynlang pynlong ya phi, heiwa kamon u pynmih i ya ki players na ya kani ka chess na poh ka Jaintia wa district ko nia yong nga yong phi. E wa ym hoi pynsep ai phi ka, kamwa kini kiwa heh ka ya u ti, heiwa kamon kyntu kynrong i ni. Yow ti ya phi le, ym hoi pynsep ai phi ya ka sap ko da em ha phi. Tæ kamjooh le wa kam sports person si man phi. Yow luti ya kini ki kyntien kiwa e phi nangtu u soh phi. Wa nei ha wa kini ki arja ki kyntien wa ong nangtu wa hawa man phi u sports person, ki kyntien wa sarom wei sarong toh ym hoi ni han si. Manda man phi ki bru kiwa ym sarong, hajooh i por man phi ki bru kiwa ym sarong, yow luti ya wa u nang pu chooh chooh phi ha ki kam ki yong phi, ham kam ha kani ka chess. Lada man phi kiwa rem le ym hoi sñiaw sarong phi. Lada man than phi kiwa jop le ym hoi sñiaw sarong wan phi. Yei tæ wa yoh phi jingjop. Yow luti ya wa yow krehlang phi chirup chirup. Yei kiwa ym pu jop le yow nang i ideas chooh phi, yow nang man nang ki kiwa jop. Khnang wa kiwa jop le yow nang chim wan ki ideas yong kiwa rem, tap chooh na ki sport, na ki associations, yow nang man man chooh phi ki jingjop. Yow luti ya wa yow rah phi yei nang burom yong ka state si yong i, kamjooh le yong ka ri waroh ri.